Hoi, toge ijat para. Toge ijat para, e ba mesi nyomba. Pui nyomba, pui ijai toge antaro ijai te coa. Ho cangok ulau ne yo. Ijai o sado de pui nyomba yo. Jibeak ba ombong, coa te nam ombong ha. Pano kemliak tun cus cus, ne lak kebiak ombong ne. Awo pui nyomba, coa te nam ombong ha. Kayo coa ge kayo te. Pacok coa ge pacok te. Baes coa ge baes te. Gak tun ba melebiak gak te. Jap segan ku ya. Ite dau ya mesade de pui nyomba o. Jibeak ba ombong, coa te nam ge gak tun. Gak tun ba melebiak kundi te. Je coa de ade didik awei ulau de cangok. Pano kemliak tun cingos kak di, asai sio pano kak cingos kak yo. Asai sai de kebiak oke de badan yo. Awei ijat para pui nyomba ne. Toge ijat para. Amen sado de ijai lok nyomba ba ijai toge, kilak biak benuk ne, ulau ne ha. Ijat kacang, ijat para, ijat jano segalo hal o. Poi ba mesi ijai poi do. Kilak cangok kilak. Oh, dah. Ha jai te coa te nam ombong antaro se. Dah, pui nyomba ai ba. Antaro. Ha, muda antaro yo ba dah kebiak asai. Dah pui nyomba. Oi, oi, gak tun ba bi melebiak gak te. Kayo ne melebiak gak te. Baes ne melebiak gak te. Pacok ne melebiak gak te. Coa te nam. Nak ku je pesen ngen udi, jo nadeak ku je pesen. Coa madeak bae pesen. Ha, ijai de sado ijai toge o. Ha, jibeak ba cangok-cangok. Biaso bae, bro. Biaso bae sai. Ila ila jauh nyekul semak cana magea upan. Woi ya. Oi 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 oi, toge ijat para. Toge ijat para.